So hello friends, welcome back to my YouTube channel. Nrao joto no phaikam ya phai ou tini trepla ha bo aini video wo. Hing khe friends song, tini yo khe chung nailai phi nai. Nang extra time wo extra income khe ni mchu khe bo video no nai ye tong di. Kma hing khe friends song, ang tini yo nang no keha gaming application ni mmung sa nai. Hing khe abo gaming application bai khe chung game thung ye chini extra time wo chung extra earning khe mai ou. Hing khe chung per day ni 100, 200 ba abo ni slai bang pho se income khe mai ou chung abo application bai. Keha gaming application bai chung income khe mai ou. Hing khe tre chung abo ni slai bang chung 500 to 1000 pho se income khe mai ou. Hing khe friends song, abo ni step by step details ang sai khnari nai. Nang jodi se interested tong hing khe bo video no nai di. Abo application brekhe download khe nai, bro thanng ye download khe nai, hing khe application no brekhe registration khe nai, ang nang no full process sai khnari nai. Nang video no pai hanjra nai tong di. Hing khe phai di friends song, chung video no besi balo ya mani chung nailai na taoh wo. Hing khe friends song, nang poila wo tma khe nai, aini description box wo thanng ye nai, description box wo thanng ye bodei khe ang nang no keha link rimo tong nai. Hing khe aro thanng ye nang bo Rush application, Rush gaming application no download khe nai. Abo link wo click khe hing khe nini Google Chrome wo tuinai nai nung no, Google Chrome wo tuinai yo hing sing khe nini keha bodei khe interface open ong nai. Interface ong paimo ni yakgu wo khe nang abo application no download khe mai nai. Khe friends song, nang thing yo bodei khe keha interface open ong nai. Abo ni yakgu khe nang ro download ro wo click khe di, download and get 50 rupees wo click khe hing sing khe nini thing yo bodei khe keha pop up open ong phai nai. Pop up open ong hing khe download ro wo click khe ri hing khe automatic no nini application download ong ye thanng nai. Hing khe download ong paimo ni yakgu khe nung abo application no install khe ye la di. Install khe paimo ni yakgu khe application no open khe ye registration brekhe khe nai, ang taoh wo nang no sa ye khnari nai. Hing khe friends song, nang application open khe hing khe bodei khe ye open ong nai. Aboro open ong paimo ni yakgu khe tma khe nai friends song, registration chung khe ya nai. Registration click khe man, registration khe man bo panda wo chung ro wo sign up and get 50 rupees wo click khe ya nai. Hing khe friends song, nang aini description box ni deing yo download khe hing khe bo 50 rupees extra mai ya ong nai. Hing khe friends song, nang aini description box ni deing link click khe ye boro nang sign up khe di, abo khe nang extra 50 rupees wallet wo nang ni mai nai. Hing khe friends song, sign up and get 50 rupees wo click khe ri di, abo ni khe nini next phai phi nai. Next wo khe nini mobile number ri mani option phai nai. Hing khe friends song, nang ro mobile number, jani jani mobile register mobile number ri di ro wo. Hing khe abo ni yakgu khe ro to wo term and condition ro tick mark ri ri di, tick mark ri hing khe ro next option phai nai. Khe next option phai phi khe nini keha ro wo mobile OTP number phai nai, OTP ri hing khe nini apps wo automatic no login ong ye thanng nai. Hing khe friends song, chung taoh le application no thanng ye brekhe chung aro wo matma khe khe chung game thungmo ni khui ye pho chung aro matma brekhe income khe mai nai, abo process ang nang no taoh wo sa ye khnari nai. Khe friends song, nang application open hing khe bodei khe open ong nai nini thing yo. Hing khe friends song, ro nai di, gbangma ro wo games tong ou. Khe nang je thungchungmo games nang ro wo thung mai ou. Khe games thung ye nang gbangma rang juga mai ou bo application ni deing yo, je nang game thung ni chungmo ro wo thung mai ou. Hing khe friends song, ro game thungma bo ye nai di, chung ro wo for example nung ro wo keha Ludo ro pho no thung ni chu ha ba ro fruit cutter game ro pho no thung ni chu ha, are khe Teen Patti ro pho no nung rung hing khe nung ro wo thung mai ou. For example ang nang no keha Ludo ni keha phnuh nai. Hing khe friends song, nai di ro wo nang nuhmai khna bo Ludo ni game, ang ro wo taoh wo play wo click khe nai. Play wo click khe hing khe bo Ludo game automatic no open ong ye thanng nai. Khe friends song, taoh wo Ludo games open ong ye tong ou taoh wo. Khe chung sa naising nai. Khe friends song, nai di, ro Ludo game open ong ha. Hing khe friends song, nang ro gbangma no nai nuhmai khna, nai di ro wo nang bo 2 rupees ri ye nung bo game no thung mai ou. 2 rupees ri ye thung hing khe nini thing yo four member phai nai. Four member phai hing khe nung ro wo prize bsa ha mai nai, nung winner ong hing khe 4 rupees mai nai. 2 rupees ri ye se nung 4 rupees winner ong nai. Hing khe friends song, bodei khe ye nung per game steh steh khe thung ye nung 2 rupees ri ye 4 rupees win khe mai ou. Hing khe nung bodei khe gbang amount ri hing khe tre no nung gbang prize win ong mai ou. Hing khe bodei khe gbangma games tong ou, bo Ludo no khui ye tre gbangma no games tong ou je nang thung ni mchumo ro wo thung mai ou. Khe friends song, bodei khe nung games thung ye to income khe mai ou. Khe abo no khui ye tre kaham khe income khe ma tongphi, abo khe nung game thung ya mani pho income khe phi mai ou. Khe friends song, abo khe brekhe hing sing khe nai di ro wo, nang ro wo keha referral program ni keha system tong ou, ro refer and earn khe, ro referral wo click khe di. Referral wo click khe hing khe friends song, nai di ro wo chung refer and earn no sudu se 50,000 ni jora chung income khe mai ou. Abo brekhe friends song, nai di ro wo nang bo application no poila download khe, sign up mobile application register khe hing khe nini friend no nung ri hing khe WhatsApp ba nung Facebook ro wo send khe ye nung nini friend rao no ri hing khe nini friend jokhon nini link ni through wo download khe nai, download khe ye nung nini friend register khe hing khe 20 rupees nung nini wallet wo mai nai. Khe 20 rupees maiphi nai, abo ni yakgu khe nini friend jodi se game bini application no add, extra rang add khe ye bung game ro thung hing khe aro wo nung extra tre abo friend thing yo ni 125 rupees extra maiphi nai. Abo ni khe abo friend bung game ro thung ye pai ye gbangma game thung hing khe aro nung tre maiphi nai, abo bini thing yo no 855 rupees maiphi nai. Bodei khe ye nung keha friend ni thing yo 1000 rupees income khe mai ou friends song. Hing khe nang friends song, nai uaingsouh ye nai di, nung 10 person no pho no invite khe mai hing khe 10 person pho no interested ong ye bo game no thung hing khe, brang rang ro add khe ye thung hing khe nung brang thing yo ni 10,000 rupees income khe mai ou. Easily nung achouh ye se extra time tuikhlai ye nung extra income khe mai ou bo application bai. Bo just gaming application se. Khe friends song, tre tma khe nai, nung ro tre ro offer rao tong ou, ro add cash. Nung extra nini rang rao add khe ye thung ni hing khe nai di ro wo. Nung 15 rupees add khe hing khe 4 rupees extra nung no bo company bai ri yag nai. Abo ni khe ye 25 rupees add khe hing khe 8 rupees nung no extra cashback ri yag nai. 40 rupees add khe hing khe 15 rupees extra mai nai. Hing khe ro 60 rupees add khe hing khe 20 rupees extra mai nai. Bo ni khe nung ro rang add khe tong yo pho nini extra nung no bonus ri phi nai. Hing khe friends song, reward. Reward wo khe tma friends song, nai di, nung ro reward wo khe tre gbangma no nung per day wo nung ro checking khe ye income khe mai ou, ro nung no company bai khe sasa reward ri yag ou. Hing khe friends song, nung ro nini wallet section nuhmai nai, nung joto suh income khemo, hing khe nung nini bank ni ro add khemo transaction nung nai ye nuhmai nai. Hing khe friends song, nung ro wo pho nini income, nung je profit khemo, nung je refer and earn khemo, are khe nung game thung ye je income khemo, abo ro nung ro wo nai ye nuhmai nai. Hing khe abo khe ro wo show ong nai, bo nini winning wallet wo show ong nai. Hing khe joto suh nini winning wallet wo show ongmo le nung abo no loge loge no withdrawal khe mai nai. Khe friends song, bo no nung bo game application bai khe easily nung earning khe mai ou 1000 rupees per day. Hing khe bo ni khe nung khe di 1000 rupees le sa bang le thanng nai. Hing khe possible khe 1000 pho khe mai ou, jodi se possible ong ya hing khe nung 100, 200 rupees le easily no nung income khe mai ou. Hing khe friends song, process to ang nang no sai khnari ha, nang extra time tong ha hing khe extra time ri ye nang bo no time pass ni nang extra nung videos nai ya mani, WhatsApp, Facebook thung ya mani, bo game wo nung sa time ri ha hing khe nung 100, 200 rupees le easily nung ro wo income khe mai ou. Khe friends song, bo no nang no sa ni hingmo, nang extra time tong ha hing khe extra earning khe mai ou bo application bai. Nang aini description box wo download khe di. Khe je kuno kisu problem tong ha hing khe nang ano comment box wo comment khe ye sungmai ou. Khe friends song, nang bo video no chaya khe like, share, hing khe channel wo tang tong ha hing khe channel subscribe khe tong di, akhe bell icon no pho no sing tong di, bo ni khe videos mai sonma banda wo ang upload khe ha hing khe. Khe friends song, tini jora le asuh no, chung next video malai phi nai, joto no khaksa.